السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum bansa lôn bansigom donya hana keucuali. Uroe nyoe geutanyoe ka tapuasa adalah lebih kureueng mungken keu 20, mungken puasa keu 20. Di sinoe lôn ingin lôn peugah haba nyang mungken berbeda, walaupun judul lôn peusampoe bunoe bék lé teungeut, bansa lôn beudôh beutôi tameurapat droe, tameusaboh droe. Uroe nyoe hana lé keucuali, karena seuteulah tadeungoe kondisi Aceh uroe nyoe, nyoe ibarat breuh ka jeuet keu bubur. Nyan ibarat boh pisang ka jeuet keu seuleungok, ka jeuet keu tiek nyoe keudeh hana jeuet lé taolah untuk makanan laén. Memang seuleungok teutap seuleungok. Meunyoe memang bubur ka jeuet keu bubur. Tapi kiban seucara geutanyoe bék tapiôh untuk tapike olahan laén. Bahan ka lheueh takirém mandum. Keu droe-droe mandum dari sejak siaran langsung ulôn tuan nyang ka-ka nyan mandum, nyan makna bahan ka tabahas mandum. Arti jih persoalan Aceh mandum geutanyoe ka tateupeue. Jadi nyang keuban persoalan Aceh uroe nyoe. Jadi uroe nyoe lôn ateueh nama pribadi dan ateueh nama anggota GAM, ateueh nama bansa Aceh, tetap menyampaikan sikap terhadap kondisi Aceh uroe nyoe, lôn hana lôn piôh-piôh. Akan lôn peulaku, lôn peubuet teuntang Aceh nyoe, peue nyang jeuet lôn peubuet, lôn peubuet laju. Hana lôn deungoe na ureuëng meunoe, na ureuëng peugah meudeh, nyan hana lôn peureulée deungoe. Tapi nyang peureulée lôn peugah adalah uroe nyoe, bahwa bansa Aceh uroe nyoe harôh meusaboh droe bansigom donya, hana keucuali. Jadi geutanyoe tameukuat droe teuh. Maka lôn kirém saleuem keu droe-droe nyoe nyang na di dalam partai politik. Lôn kirém saleuem meusaboh. Uroe nyoe lôn kirém saleuem keu ureuëng-ureuëng syedara lôn nyang na lam KPA meusaboh. Uroe nyoe lôn kirém saleuem keu droe mandum para anggota GAM TNA, GAM TNA inong bansigom Aceh meusaboh. Jadi hana keucuali uroe nyoe. Jadi ka lheueh lôn evaluasi, ka lheueh lôn deungoe masukan-masukan dari luwa nanggroe, dalam nanggroe, dari ulama muda, ulama tuha. Mandum uroe nyoe kunci bansa Aceh nyoe bék lé saléng salah menyalahkan. Tapi uroe nyoe tapeurbaiki keusalahan nyang ka salah. Uroe nyoe tapeusambong nyang ka jroh. Semoga kondisi Aceh leubeh jroh. Nyang jeulaih uroe nyoe Aceh nyoe nyang ka lagée lôn peugah-peugah sabe adalah Aceh nyoe ka lagée Aceh jameun. Aceh masa, peukheun, Gubernur Ibrahim Hasan. Bahwa Aceh nyoe hana lé meuikat sapeue ngon masalah Aceh keudroe. Tapi Aceh nyoe uroe nyoe ka di dalam NKRI 1000%. Berarti uroe nyoe huköm-huköm NKRI, keputusan-keputusan NKRI nyan mandum di Aceh hana lé. Kiban cit, geutanyoe tamita solusi. Walaupun ka lagée nyan tamita solusi, semoga Aceh nyoe beukeumbali Aceh nyang bermarwah, bermartabat. Maka syarat jih meusaboh droe. Maka lôn kirém saleuem inoe keu Teungku Malik Al-Khaitar, Wali Negara Aceh. Meunan cit lôn kirém saleuem uroe nyoe keu Teungku Muzakir Manaf, Panglima GAM. Lôn harôh lôn seubut keumbali, nyan mandum adalah, peukheun, sumber jih, dasar jih. Harôh taseubut keumbali. Dan keu mandum, hana lé lôn islahkan CS uroe nyoe. Lôn islahkan mandum aneuk bansa. Baik nyang na di dalam Meuligoe Wali Negara, maupun di dalam keupanglimaan Muzakir Manaf, dan mandum nyang na di dalam persoalan Aceh uroe nyoe meusaboh droe untuk tajak singkapi bahwa Jakarta uroe nyoe ka bermain-main ngon Aceh. Jakarta uroe nyoe ka mengabaikan persoalan kekhususan daripada Aceh dengan ditandai bahwa tanggai, peukheun, 2021 hana jadeh, 2022 hana jadeh pilkada, nyan bermakna kekhususan nyoe kon karena Malik Mahmud, kon karena Muzakir Manaf, kon karena partai ini, partai itu, tetapi karena memang Jakarta hana lé boh yuem teuhadap Aceh, walaupun persoalan karena geutanyoe hana lé kompak, geutanyoe hana lé meusaboh, karena geutanyoe hana lé tameurakan ngon rakan wali, malah geutanyoe uroe nyoe tamusoh ngon rakan wali. Nyoe nyang akibat teujadi uroe nyoe, maka seumantong na watée, mari geutanyoe uroe nyoe mandum bansa Aceh, mandum bansa Aceh meusaboh droe, taduek pakat lheueh uroe raya. Lheueh uroe raya taduek pakat rayeuk sigoe untuk tabahas peue nyang harôh tacok tindakan sikap terhadap kebijakan Indonesia untuk mentunda tanggai 20, tanggai, peukheun, buleuen, thon 2022 nyoe menjadi klimak, pilkada yang ditunda nyoe bermakna klimak bahwa persoalan kekhususan Aceh hana lé. Lagée nyang ka lôn peugah bahwa nyoe bu ka jeuet keu bubur, boh pisang ka jeuet keu seuleungok, berarti hana jeuet lé taolah keu makanan laén. Paleng ya tapajoh lagée na aju. Ipada maté deuk pruet, kon meunan, kon meunan. Nyoe lagée nyoe nyang neuinginkan lé Allah, dan uroe nyoe le masukan lagée nyan. Maka uroe nyoe lôn cok sikap, saleuem peumulia lôn keu mandum bansa, baik keu Wali Negara Malik Mahmud dan kepada jajarannya, dan lôn saleuem peumulia keu Muzakir Manaf, Panglima GAM, jajarannya. Hana lôn sebut sebagai Panglima KPA, hana lôn sebut sebagai Panglima partai, tapi lôn sebut sebagai Panglima GAM mantong. Karena nyang tateupeue ureuëng meugantoe GAM Panglima nakeuh Muzakir Manaf. Jadi lôn saleuem peumulia teuhadap Muzakir Manaf, jajaran, jajaran mandum lôn saleuem peumulia. Uroe nyoe lôn ateueh nama GAM bicara konsiliasi ateueh nama GAM bansigom Aceh, bansigom donya. Jadi hana lôn bicara ateueh nama KPA, hana lôn bicara ateueh nama partai. Tapi nyang lôn bicarakan, walaupun ureuëng partai, ureuëng KPA, meusaboh droeteuh untuk tabicara masalah Aceh. Ha, nyang taingin lakukan uroe nyoe rekonsiliasi duek pakat rayeuk deungon anggota GAM bansigom donya. Nyoe duek pakat lheueh uroe raya. Ha, nyoe semoga walaupun hana meukumpôi mandum masa tapi mewakili. Nyoe nyang lôn maksud uroe nyoe akan talakukan. Bahan ka lheueh lôn jok mandum. Tinggai olah bahan nyan keupeue. Keupeue bahan nyoe teugantung deungon keubutuhan droe maséng-maséng di wilayah-wilayah. Nyoe beumuphom makna nyang lôn keuneuk peugah nyoe. Beumuphom bahwa uroe nyoe peusoalan Aceh lôn hana lé lôn peusampai keucaman. Ka lheueh, ka lheueh lôn kirém bahan. Hana lôn peulé peusalah-peusalah, peuté nyoe peuté, ka lheueh lôn kirém bahan nyan. Ka lheueh na mandum. Uroe nyoe nyang ingin lôn lakukan adalah, dan geutanyoe mandum lakukan adalah taduek pakat rayeuk, tabahas peusoalan Aceh peue nyang harôh tacok sikap. Seuteulah mutlak diklimakkan bahwa MoU Helsinki hana lé makna, nyang ka lheueh lôn peugah cit. Bahwa UPA hana lé makna, nyang ka lheueh lôn peugah cit. Jadi mandum ka lheueh lôn peugah nyan, uroe nyoe ka tapahami nyan mandum, ternyata Jakarta memang ingin mengabaikan, ingin melecehkan, ingin merendahkan martabat bansa Aceh, walaupun memang karena geutanyoe jieu hana lé kompak. Karena geutanyoe jieu ka bubar ini, bubar itu. Nyan ka lheueh lôn peugah cit. Tapi uroe nyoe hana lé lôn peugah urusan nyan, nyang lôn peugah adalah lheueh uroe raya geutanyoe, walaupun sidroe dua droe, tetap lôn ajak untuk meukumpôi, untuk tabicarakan teuntang Aceh. Peue keu na sidroe, peue na dua droe, peue na 10 droe, peue na 100 droe, baik para ulama muda, para ulama tuha, TNA GAM, TNA inong, beubeuna. Jadi rak le that pih hana peureulée, nyang na gabuk uléeteuh mantong. Jadi, di dalam keuseumpatan nyoe lôn ingin sampaikan bahwa lheueh uroe raya, geutanyoe taduek pakat mandum. Lôn akan lôn kileng mandum bansa Aceh nyang mampu lôn kileng, peue sidroe, peue dua droe, peue lhée droe, peue 10 droe, untuk tamupakat, tapeugah teuntang Aceh nyang sisunggoh jih. Teuntang Aceh nyang sisunggoh jih. Jadi, lôn han ék lé lôn bergerak deungon cara-cara lagée baroe-baroe nyan, ternyata geutanyoe han jeuet talakukan nyan. Kareuna peue? Le that halang-halang meuhalang. Maka uroe nyoe wajéb tameusaboh droeteuh, wajéb tameusaboh droeteuh tabahas. Peue nyang jeuet harôh tacok tindakan lheueh uroe raya nyoe? Peue harôh tacok tindakan, peue harôh tacok sikap? Nyang ikot dalam rekonsiliasi nyan, welcome. Baik nyan Malik Mahmud, Wali Negara, maupun, peue kheun lom, Panglima Muzakir Manaf, meunyoe geutem ikot, alhamdulillah. Hana geutem ikot, hana peue. Jinoe tapeugöt saboh rekonsiliasi ateueh nama GAM. Tapeugöt rekonsiliasi ateueh nama GAM bansigom Aceh dan bansigom donya untuk meukumpôi keuneuk cok sikap beusama peue nyang harôh talakukan keutika kondisi Aceh uroe nyoe ka lagée nyoe rupa. Jadi, uroe nyoe saleuem peumulia lôn keu droen mandum, buleuen puasa nyoe hana treb lôn peugah haba, cuman makna nyang lôn keuneuk peugah adalah uroe nyoe, geutanyoe uroe nyoe bék na lé peurpeucahan di antara aneuk bansa. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Uroe nyoe taduek saban, beulagée doa lagée sot. Walaupun na nyang ka bunoe, na nyang ka meudeh, nyang ka lheueh lôn kirém bahan, bék lé lôn ulang. Nyan neuceureuna keudroe mandum dan neupeubeda deungon video uroe nyoe, nyoe beuneutu'oh pahami. Beuneutu'oh pahami kiban makna daripada video nyoe, kiban makna bahan-bahan nyang ka lheueh lôn kirém baroe-baroe kon nyan, nyang seumoga bahan uroe nyoe ngon bahan baroe neupeusaboh. Bahan baroe neupeusaboh untuk jeuet neuolah peue mantong keubutuhan bansa Aceh uroe nyoe nyang meudeusak. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak droen mandum, kru seumangat keu bansa lôn bansigom lintas timu nyang ka hana pre-pre neutelepon lôn dan neubri masukan-masukan lagée nyoe rupa. Dan mandum syedara-syedara lôn, baik dari KPA, PA, PNA, PDA, SIRA, umandum partai lokal dan partai nasional sekalipun, lôn kirém saleuem keu droeneuh karena kondisi Aceh ka lagée nyan rupa, ka lagée nyoe rupa. Paksa umandum tanyoe harôh meusaboh untuk tabahas persoalan Aceh bersama-sama, baik nyang hana tamong lam partai politik, nyang mantong dong glong timang ateueh garéh perjuangan, tetap harus meusaboh ngon pihak-pihak nyan, adak taserukan untuk tamupakat tabicarakan teuntang Aceh. Peue nyang harôh tacok sikap? Lheueh tamupakat tacok sikap nyoe hana sikap bersama lagée harapan bangsa, nyan barô geutanyoe akan tabicarakan lom kiban nyang leubeh göt. Jadi nyoe ka lheueh lôn evaluasi berdasarkan nasihat, saran-saran dari ureuëng luwa nanggroe nyang tinggai di luwa nanggroe, di Eropa, di Malaysia, meunan cit ulama muda beusaran lagée nyan cit, bahwa uroe nyoe neutinggalkan pembicaraan mengecam. Nyoe hana lé lôn kecam. Jadi lôn ikut dari pemikiran para ulama muda, ulama tuha dan mandum pihak nyang na nyang fokus di Aceh, bék neupike keu aneuëk cuak. Ha, tapi roh lôn kheun cit, na aneuëk-aneuëk cuak peue nyang tapeugah nyan, teutap nyoe beda. Aneuëk cuak, aneuëk pengkhianat nyoe beda, ngon cuak beda. Jadi uroe nyoe geutanyoe mandum aneuëk bangsa uroe nyoe nyang fokus di Aceh, nyoe teutap geutanyoe tapike nyang jroh. Ha, tameusaboh droe tu nyoe pikeran jroh. Ha, dan seterusnya. Jadi umandum aneuëk bangsa uroe nyoe bék lé saling mengecam. Bék lé saling nyalah menyalahkan, nyoe bék lé. Karena ketika geutanyoe saling salah menyalahkan uroe nyoe, kon göt nyang akan melahirkan. Le aneuëk-aneuëk cuak nyang akan berkembang. Le aneuëk-aneuëk pengkhianat nyang akan berkembang. Justru geutanyoe nyang fokus-fokus nyoe akan diadu domba, akan diteunak sesama geutanyoe lom. Nyoe akan terjadi, akan difitnah sesama geutanyoe lom. Karena bari bahan saling salah menyalah. Padahai nyang tapeusalah ureuëng nyang salah. Ha, tapi terjadi untuk di dalam pemahaman ureuëng di kampung, terutama pada ureuëng-ureuëng nyang na di bangsa Aceh, nyang na di nanggroe, nyang ka ditamong para aneuëk pengkhianat, ditamong saling dihina adoe cit, difitnah adoe cit. Ha, karena dianggap nyoe keuh momen untuk dipeuhanco kesatuan dan persatuan geutanyoe. Maka dasar nyoe terpaksa lôn harus menyampaikan sikap di dalam video nyoe, mulai uroe nyoe, di puasa 20 sampai seterusnya, lôn hana lé mengecam. Malah peue nyang ka lheueh lôn peugah bahan-bahan nyoe, seb deungon ka lheueh lôn peugah bak video-video, nyan keuh bahan real jih. Nyan bahan realita jih. Nyoe beuntoh beda. Nyoe bahasa lôn di dalam video keu nyoe nyang berbeda, tapi pikeran, langkah geutanyoe, sikap droe teutap hana beda. Nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn. Bék entu ditamong lom aneuëk pengkhianat nyang peue ka jok péng lé wali negara. Peue ka jok péng oleh Muzakir Manaf, nyan dipeugah lom. Tapi nyan oleh aneuëk pengkhianat. Karena aneuëk pengkhianat hana jidukong cit. Nyang peuté-peuté laén-laén nyan, awaknyan nyang na adalah dipeugöt saboh kondisi Aceh nyoe, beutanyoe bék kuat. Nyan nyang na lam pikeran awaknyan. Nyoe takheun keudeh, jak rot deh, jak peugah mudeh. Nyoe takheun keunoe, jak rot deh. Nyoe tugaih aneuëk pengkhianat, aneuëk cuak. Tapi taeu bak-bak statement FB, taeu bak komentar, nyan leumah syedara-syedara lôn. Nyan aneuëk-aneuëk nyang memang ingin Aceh nyoe hanco. Geutanyoe, watée tapeugah haba nyoe kon ingin Aceh hanco. Geutanyoe ingin takeumbalikan marwah martabat Aceh lagée harapan bangsa, lagée harapan para syuhada, lagée harapan aneuëk TNA agam, TNA inong, lagée harapan geutanyoe mandum. Justru tacok langkah-langkah nyoe untuk jeuet tabahas. Peue persoalan nyang göt, peue bék lé musoh tanyoe. Baroe ka lôn peugah tanggai 26 ka lôn peugah, nyang buet tu aksi nyang hana jadeh, nyan kareuna geutanyoe, kareuna meutamah musoh dianggap. Nah, akhé jih peue le that nyang hambat, maka lôn robah. Strategi perjuangan lôn robah nyoe, strategi bergerak lôn robah uroe nyoe. Uroe nyoe tu tameusapat droe tu, baik ngon wali negara, Teungku Malik Mahmud Al-Haitar, saleuem peumulia. Baik kepada Teungku Muzakir Manaf, Panglima agam, saleuem peumulia. Baik dan jajaran, saleuem peumulia mandum. Jadi hana lé lôn peubeda, saleuem peumulia. Baik nyang keu partai ini, partai itu, mandum lôn peumulia uroe nyoe di Aceh. Hana lé lôn peubeda, hana lé lôn kecam, hana lé lôn sapeue, tapi deungon catatan. Geutanyoe mandum bangsa Aceh wajéb meusaboh droe untuk pike teuhadap bangsa Aceh. Kon berarti tajak peumulia nyang hana taabaikan teuntang persoalan. Kon, nyoe bék salah paham. Teutap geutanyoe tabeugrak lagée pikeran awai. Geutanyoe teutap tabeugrak lagée nyang ka tapeugah-peugah. Kareuna mandum aneuëk bangsa, lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, ka meusaboh droe teuh. Tinggai geubi saran oleh lintas timu, oleh lintas barat, oleh lintas teungoh, seubahagian kon. Ha, mandum saran nyoe tatampong bahwa Teungku Syeki tulông neupeugöt video, bék lé na saléng meungecam. Alhamdulillah, göt masukan göt. Hana lé lôn kecam. Tapi bahan nyang ka lheueh neukirém oleh droeneuh nyan saboh situasi ka dipahami oleh aneuëk bangsa. Ka na lam até. Ka meusaboh soe salah, soe pahlawan, soe segala macam. Nyang ka meusaboh. Jadi dalam hal nyoe, uroe nyoe, geutanyoe tapike deungon cara-cara nyang muslihat, até jibuet maséh, geutanyoe bék karu, bék kacau, bék balo, bék beuteulaksana peue nyang taniet nyoe. Maka, oleh mandum aneuëk bangsa lôn, bansigom donya, bansigom Aceh, bahan nyang ka lheueh takirém-kirém, peugöt aju untuk keubutuhan droe nyang beumpung. Nyang TNA, peugöt berdasarkan TNA. Nyang mahasiswa, peugöt berdasarkan mahasiswa. Yang ulama, peugét berdasarkan ulama. Yang teungku-teungku yang na di dalam partai, peugét berdasarkan yang na dalam partai. Yang teungku-teungku di luwa partai dum dan seterusnya, peugét menurut kebutuhan, yang kebutuhan bangsa Aceh untuk mencari Aceh yang adil, makmur, sejahtera, yang berdaulat, berdasarkan lagée cita-cita bangsa. Nyoe yang peureulée tateruskan uroe nyoe. Geutanyoe hana peureulée saléng kecam-ngecam baik deungon mandum konstitusi negara Indonesia yang na di Aceh. Geutanyoe hana peureulée tameukaru-karu, tapi persoalan nyoe teutap tajalankan lagée peue amanah-amanah yang ka geuamanahkan oleh para syuhada. Nyoe yang peureulée lôn sampaikan. Nyoe mandum uroe nyoe, dan di sinoe keuseumpatan lôn hana lé lôn paké lumbôi 0853 5314 51311, nyan hana lé lôn paké. Ha, kareuna peue? Seungaja lôn hana lôn paké lé, nyoe lôn paké ureuëng-ureuëng nyang fokus mantong beusama, lheueh uroe nyan lôn ajak keulileng keu ureuëng nyang ka peunah duek ngon lôn, ka peunah tupeue ngon lôn, ka peunah mupakat ngon lôn, ka peunah sharing ngon lôn, nyan kheueh lôn anggab ureuëng nyang lôn seulamatkan nomor HP nanti. Jadi, ureuëng yang gohlom peunah duek ngon lôn, mungken lewat telepon, nyan makna gohlom geuturi lôn. Gohlom peunah geuduek ngon lôn. Kareuna gobnyan akan geupeugah barangkapeue. Yang na sakét ulée watée tateurimong haba telepon. Tapi nyoe mandum, walaupun hana lôn sambong ngon droeneuh ilée seumeuntara, teutap pikeran lôn, até lôn keu droeneuh mandum lôn peubuet nyoe. Kon keu lôn, hana keupeuntengan lôn, hana keupeuntengan pribadi lôn, hana lagée yang ka lôn peugah, hana. Tapi lôn batasi nomor telepon. Na nomor telepon barô lôn uroe nyoe, hana lôn sipreuk lé. Kareuna ka sép watée lôn sipreuk baroe nyan, yang ditamong le aneuëk cuak dum. Ditamong aneuëk-aneuëk peungkhianat dum. Teunyata ureuëng-ureuëng yang dari ureuëng yang fokus nyoe malah le hana komentar, malah sigoe-goe telepon. Tapi aneuëk-aneuëk cuak nyoe, walaupun hana ditelepon, dipeugét macam-macam bahasa jih. Jadi leubeh gét uroe nyoe, lumbôi yang awai ka lôn peupiôh, lumbôi barô lôn nyoe hana lôn jok keu mandum ureuëng, tapi ureuëng yang ka duek ngon lôn barô jicok lumbôi lôn. Meunan cit seubalek jih, lumbôi droe yang ka neuduek ngon lôn barô jih lôn cok. Jadi saban uroe nyoe. Jadi kon beumakna lôn batasi kana peue-peue, tapi lôn batasi ingin lôn saring mandum tokoh peue sikureueng droe lagée wali beuntuk uroe jameun. Sikureueng droe ka sikureueng droe rakan ilée seumeuntara, tapi nyoe mandum peubuet untuk kepentingan bangsa man juta. Oh, na 10, na 11, na 12, na 100. Nyoe keusép di na rakan ilée peubuet untuk kepentingan bangsa, walaupun nyan mandum untuk kepentingan bangsa nyang tapeubuet. Nyoe lôn lakée meuah. Dua blaih jaroe di ateueh ulée, lôn ka lôn tôb lumbôi 11 likot nyan. Ka lôn tôb baik WA dan seterusnya ka lôn tôb. Hana peue neu-WA lôn kon, kon lôn ka gadôh, kon lôn ka meunoe, kon lôn ka meudeh, hana. Lôn teutap eksis, tapi lôn peugét cara laén. Nyoe teupaksa lôn peugét cara lagée nyoe, seumoga seumantong na umu lôn. Seumantong na udeb lôn, lôn akhiri udeb lôn di dalam perjuangan. Nyan neudeungoe bahasa lôn. Jadi cara nyoe meurot lôn. Oh, cara na meurot droe, lakukan meurot droe laju. Jadi hana peue jak seulé keucam-ngeucam uroe nyoe. Oh, cara Malik Mahmud, lakukan. Wali, silakan lakukan. Oh, cara Muzakir Manaf, lakukan, silakan cara lakukan. Uroe nyoe yang penting geutanyoe, uroe nyoe geutanyoe adalah, yang peureulée lôn harôh lôn peusampoe sinoe adalah bangsa Aceh meusaboh droe yang pike teuhadap peujuangan Aceh. Nyan yang penting. Masalah laén teuseurah. Masalah ini teuseurah. Tapi uroe nyoe yang masalah geutanyoe pike terhadap perjuangan bangsa, nyoe yang wajéb tameusaboh droe teuh. Yang laén teuseurah. Nyoe beumuphom bahasa lôn. Jadi kru seumangat keu droe mandum. Jadi aneuëk-aneuëk peungkhianat nyoe hana peue that lôn jaweueb daripada statement-statement nyan. Karena di aneuëk peungkhianat nyoe yang geuteupeue tok peuéléh, peuleceh, peuéléh gob. Nyan yang na bahasa aneuëk peungkhianat. Hana aneuëk peungkhianat nyoe peugah haba yang gét. Nyan hana. Nyan neumat bahasa jih. Yang na mandum peuéléh. Ék boh ini itu. Ha, macam nyan haba ureuëng nyan. Maka uroe nyoe keutika geutanyoe tapike strategi laén lom, dijih yang dibuet peue nyan. Ék pra, ék nyi, ék tu, ék pam, nyang naik tupu. Jadi nyoe keuh bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng nyan. Nyan sabe diikuti ureuëng lagée nyan. Nyan diseutôt geutanyoe. Teutap jak campu haba-haba nyang membuat tanyoe leumoh. Padahai geutanyoe teungoh tabeurubah strategi nyoe, teungoh tabeurubah cara nyoe. Jih hana jiteupeue. Yang jiteupeue untuk dipeuhanco, agar geutanyoe bék beutah lé tabicara teuntang Aceh. Nyoe keuh ciri-ciri aneuëk pengkhianat, aneuëk cuak, memang yang dasar aneuëk yang hanjeuet tabiarkan udeb di Aceh sibeutôi jih. Tapi hana, hanjeuet tatunyok ureuëng-ureuëng lagée nyan. Ha, hanjeuet tapeutunyok ureuëng-ureuëng lagée nyan, teutap ureuëng-ureuëng lagée nyan teutap dibela droe, karena ureuëng ka berkawan dengan ureuëng-ureuëng berkuasa, ka berkawan dengan ureuëng-ureuëng pihak-pihak yang kira-kira jih ka na power. Nyoe yang terjadi uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe, maté-maté tapeubuet, maté-maté taseumike. Ha, nyoe bagi awaknyan hana iboh yum. Kenapa dianggap geutanyoe hana keukuatan? Begitu. Ya, maka oleh nyoe keukuatan rakyat tetap harus tabangun. Ha, keukuatan people power tetap harus tabangun, tapi dengan konsep yang berbeda. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Lôn lheueh uroe raya, insya Allah lôn keulileng. Lôn jak meurumpok ngon Muzakir Manaf. Lôn jak meurumpok ngon Malik Mahmud. Lôn jak meurumpok ngon peuté jajaran mandum nyan, hana lôn sebut satu persatu. Lôn jak meurumpok mandum. Kon awaknyan peureulée undang lôn. Lôn jak meurumpok awaknyan mandum. Lôn jak pertanyakan langsung persoalan Aceh uroe nyoe. Hana lé bicara lewat video, video hanya himbauan. Video hanya menyampaikan ideologi. Video hanya menyampaikan persoalan-persoalan yang harus tapeugot bersama-sama. Jadi, uroe nyoe tetap harus tabangun komunikasi cara berkunjung untuk menyampaikan. Setelah tasampaikan mandum persoalan gohlom na saboh kebijakan, gohlom na sikap, nyan mungkin tacok lom sikap laén lom. Nyoe nyang peureulée, nyoe harus tarubah-rubah. Hanjeuet saboh-saboh cara, harus beu le cara. Nyoe tapike teuhadap bansa geutanyoe. Jadi, dasar nyan keuh nyang lé peugah bak ureuëng droeneuh, nyoe hana treb. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum lintas barat, lintas timu, lintas teungoh mandum. Mandum baik nyan kepada wali, kepada Muzakir Manaf sebagai panglima dan jajaran mandum. Nyan mandum lôn sebut uroe nyoe saleuem peumulia. Ah, lepas masalah bahan ka lheueh lôn peugah-peugah. Nyan lepas. Nyan hana tarék. Nyan teutap hana tarék, nyan bék salah tu. Nyan teutap hana tarék beuh, bék tu salah lom tu. Bék tu nyang na lam ulée kuto laju. Ha, nyoe teutap geutanyoe tapeugot cara, tabeubeda cara, tapi tujuan saban. Nyoe beuneuingat haba lôn. Cara beubeda, tujuan saban. Ha, meunyoe teupông, beurangkapeue jeuet tapeugot. Ha, nyang peunteng tujuan teupông ho. Ha, meunyoe tujuan teupông untuk tapeugot timphan, ya bék tapeugot seuleungoe, peugot timphan. Ha, nyan nyang peureulée lôn peugah. Meunyoe tujuan teupông memang untuk bansa teuh, ya bék tapeugot untuk bansa laén, untuk bansa droe teuh. Nyoe nyang peureulée, beurangkapeue jeuet, nyoe bahan ka lheueh takirém. Jadi dasar nyoe lôn sampaikan bak droeneuh mandum bansa lôn, bansa Aceh uroe nyoe. Aceh milék geutanyoe mandum, kon milék keulompok, kon milék saboh-saboh, tapi milék geutanyoe mandum uroe nyoe peureulée tamusyawarah bersama-sama. Peureulée taduek pakat rayeuk bersama-sama. Karena uroe nyoe jelas Indonesia ka mengabaikan kekhususan Aceh. Walaupun nyan dasar bansa cit geutanyoe, tapi teutap uroe nyoe nyang ka takalon secara nyata bahwa Jakarta ka menghentikan pilkada bak tanggai 22. Ya, nyan tanggai 22 nyan ka dihentikan, nyan sinan momen. Momen geutanyoe tameusaboh droe teuh, bahwa uroe nyoe tapike teuhadap Aceh, peue nyang göt untuk Aceh. Nyang sangat peunteng, peue nyang göt untuk Aceh. Oh göt cara meunoe, lheueh taduek pakat ngon para ulama, maka akan tajalankan meunurot ulama. Oh göt meudeh, lheueh taduek ngon para ulama dan para tokoh, oh meudeh. Jadi, kon neunteuk neupeusalah lôn sidroe. Nyoe saban-saban tapike teuhadap Aceh. Nyoe uroe nyoe. Dari dasar nyoe, meunurot saran dan masukan baik luwa nanggroe Eropa, Australia, Sweden, dan Kanada, seterusnya, man sagoe, man sigom donya, geubri masukan, yue sampaikan nyoe. Meunan cit ureuëng dalam nanggroe, ulama muda, ulama, yue sampaikan lagée lôn sampaikan nyoe. Jadi nyoe kon beuarti saboh ambisi lôn, nyoe kon saboh misi lôn, nyoe kon saboh misi pribadi lôn. Nyoe geutanyoe nyang tasampaikan nyoe lah untuk mencari jalan keluar bersama-sama. Jadi nyoe keuh nyang ka lheueh lôn evaluasi, harôh tacok sikap lagée nyoe. Jadi uroe nyoe sigoe teuk, saleuem peumulia keu droeneuh mandum bansa lôn, bansa Aceh, baik nyang peutinggi-peutinggi GAM nyang ka cok damé, baik nyang ureuëng-ureuëng nyang ka pat mantong tinggai uroe nyoe, nyang hana lé meuikuti persoalan di Aceh, lôn saleuem peumulia keu droeneuh. Dan mandum peutinggi-peutinggi man sigom donya nyoe, nyang na, nyang mantong eksis teuhadap Aceh, lôn kirém saleuem keu droeneuh mandum, hana keucuali. Dan keupada TNA agam, TNA inong, lôn kirém saleuem. Kru seumangat, kru seumangat keu droeneuh mandum, lôn kirém saleuem. Meusaboh droe, meusaboh droe. Hana lé cara, hana lé cara, meusaboh droe teuh nyang, nyoe keuh cara nyang göt. Nyoe keuh solusi untuk Aceh. Nyoe keuh nyang harôh tatumpôh uroe nyoe. Apapun resiko bersama-sama teuh. Bahwa bansa Aceh uroe nyoe harôh tampil ateueh gaki droe. Hanjeuet ateueh gaki gob, hanjeuet ateueh peurintah gob, hanjeuet ateueh segala-gala macam. Nyoe meuingat. Maka jih setiap video nyang lôn peugah haba neusimak mandum. Bèk neudeungoe sikhan-khan. Neudeungoe mandum. Neucok keusimpulan. Baru taduek pakat untuk, walaupun hana lôn jok lé lumboi telepon, pat nyang ka na untuk latihan na lôn, taduek. Baru tapeugah haba nyang seusunggoh jih, kiban nyang seubeutôi jih. Nyan baru taduek. Jadi, peue nyang lôn peugah bak video, peue nyang lôn peugah bak nyoe mandum, nyoe harôh neupahami. Harôh neusikapi secara positif. Uroe nyoe geutanyoe mandum bansa Aceh, mandum meusaboh. Hana lé, hana lé cara. Geutanyoe bèk lé tapeule lawan. Geutanyoe tapeubiet lawan. Uroe nyoe ka tapeule lawan, akhé jih habéh watèe jih. Hana meuteumé peubuet untuk kepentingan bangsa tu. Ha, karena dianggap nyoe adalah ka berbicara ateueh nama kelompok. Nyoe lôn peugah bak droeneuh sabe. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Lôn lakèe meu'ah secara pribadi lôn. Apabila na nyang hana meunarek ateueh haba-haba lôn nyoe. Tapi bagi lôn, Allah nyang sangat penting, rida daripada Allah. Nyoe nyang sangat penting bagi lôn. Peue lôn peugah haba nyoe? Hana kepentingan lôn. Hana kepentingan bangsa. Karena di lôn sampai uroe nyoe lôn peugah. Gohlom na lôn cok kepentingan-kepentingan droe ateueh kepentingan bangsa lôn. Nyoe nyang lôn peugah sabe-sabe. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh sabe, terserah cara neunilai. Karena nyoe aneuk cuak, aneuk pengkhianat, nyoe teutap dinilai berbeda lom. Meunyoe baroe diyue peugah tu beumeusaboh, até tameusaboh ka ipeugah haba laén lom tu. Nyoe aneuk cuak, nyoe pengkhianat, nyoe nyang pengkhianat seusunggoh jih. Nyoe harôh neuingat. Watèe geutanyoe ka tameusaboh, ipeugah lom cara laén lom tu. Nyoe neuingat, nyoe ureueng-ureueng lagèe nyoe memang harôh tagarisbawahi, tapi bèk neukheun. Ha, maka singoh lheueh uroe raya, baru taseumiké keumbali bersama-sama, kiban langkah nyang göt, teutap harôh tacok. Sikap, harôh na tindakan, harôh na sikap, harôh na keureuja teuh. Hanjeuet lé hanya sekedar untuk tahimbau-himbau. Nyang himbau, jeuet himbau laju untuk meusaboh. Nyang peugöt tindakan, peugöt tindakan laju. Nyang peugöt sikap, peugöt sikap laju. Nyang penting demi kepentingan bangsa Aceh, demi Aceh nyang damai, bèk na karu-karu lé di antara, bèk na deungon cara-cara kekerasan. Nyoe nyang sangat penting beuneupahami tujuan daripada até lôn peugöt video-video sabe nyoe. Beuneupahami, bèk salah-salah neupahami teuhadap setiap tapeugöt video nyoe, karena nyang aneuk cuak, aneuk pengkhianat sabe lôn seubut nyoe, nyoe nyang hanjeuet tabi peumeu'ah keu ureueng-ureueng lagèe nyoe. Keu ureueng-ureueng lagèe hanjeuet tapeumeu'ah, karena nyoe nyang peukaco keuadaan sabe-sabe. Nyoe nyang peukaco suasana sabe. Nyoe keuh syedara-syedara lôn uroe nyoe, lagèe nyoe mantong. Ha, hana lé bahan nyang jeuet lôn peugah nyang seulaén, seulaén ka lheueh lôn peugah-peugah nyan. Nyan bahan nyang ka lheueh lôn peugah nyoe neuceurna. Baik video dari sejak awai sampai uroe nyoe, neuceurna. Nyang penting amanah daripada perjuangan harôh tajalankan. Amanah daripada syuhada harôh tajalankan. Nyan harôh penting. Karena uroe nyoe apapun kehidupan di Aceh, tanpa kehidupan bangsa droe nyang beureurat, hana, kon mandum nyan. Kon mandum nyan. Ha, nyang ka kaya-kaya, ha, simpan harta kaya nyan bantu untuk langkah perjuangan ukeue. Ha, jadi bèk jak peukaya cok keudroe nyan, teutap, teutap lôn peugah nyan. Hal-hal nyan ka lheueh lôn peugah bak video maka jih, makna nyang lôn maksud video nyoe adalah bèk sampai video-video nyang ka lheueh lôn jok bahan nyoe neuanggap salah, kon. Nyang beutôi, nyang peue nyang ka lôn peugah. Teutapi di video nyoe lôn peugöt cara laén. Konsep barô. Ha, trik barô tapeugöt. Seumoga aneuk bangsa teuh beumeusaboh, teutap geutanyoe beujuang untuk keupeuntengan Aceh. Nyoe nyang harôh neupahami oleh bangsa lôn, baik nyang tinggai di luwa nanggroe. Di luwa nanggroe, beumeuphahami, droe tinggai di nanggroe freedom. Beurangkapeue jeuet neuprang hana masalah, di freedom. Bebas. Tapi kamoe di dalam nanggroe, nyang ka tinggai di dalam nanggroe. Watèe tinggai di Australia saban leubeh parah jeuet kamoe muprang lagèe tinggai di luwa nanggroe. Jadi uroe nyoe di luwa nanggroe peubuet deungon keukuatan droe di luwa nanggroe. Ya, nyoe nyang peureulèe neupeugah haba. Jadi arti jih, uroe nyoe nyang kamoe di dalam nanggroe teutap harôh meujaga undang-undang daripada huköm Indonesia 100% nyang na di Aceh. Nyoe ka lheueh lôn peugah awai-awai. Jadi arti bèk nak paksa kamoe peugah haba, bèk nak paksa kamoe beutindak lagèe tindakan droe di Eropa. Ha? Kamoe ka lheueh cit tinggai di Eropa. Kamoe ka lheueh tinggai di Australia. Ka lheueh tinggai cit. Kamoe tu'oh kiban freedom di luwa nanggroe nyan. Kamoe tu'oh. Kiban até tapeubeda huköm inan Indonesia nyoe kiban. Kan kamoe tu'oh. Kamoe hana konyol até meucok saboh tindakan sinoe cok sikap. Tapi teutap nyoe meujadi bahan. Ingat, bahan nyang ka lheueh lôn kirém sijak nyoe, nyoe olah meunurot keubutuhan. Nyoe lôn ulang lom, meunurot keubutuhan. Nyoe nyang peureulèe lôn saleuem keu droe mandum kru seumangat. Hana lôn seubut sidroe per sidroe, teurimong geunaséh, respek lôn teuhadap ureueng-ureueng droeneuh nyang sabe ta-sharing-sharing, tamupakat-mupakat di dalam setiap peue nyang lôn peugah haba nyoe, nyoe keuh hasé mupakat ngon ureueng droeneuh nyang seubahagian ureueng hana jiteupeue. Dikira nyang haba lôn nyoe murni dari haba lôn sidroe. Padahai nyoe hasé tamupakat. Karena kalau lôn peugah lam setiap video, haba droen, haba lôn. Peue droen pike, nyang lôn pike. Peue nyang lôn pike, droen pike. Maka ata droen pike, ata lôn pike, lôn sampaikan mandum. Nyang kalau lôn peugah-peugah. Tapi watèe hasé geutanyoe, ban ka tatunda, bahkan hana meuhasé, ka ipeusalah geutanyoe. Nyoe nyang teujadi sabé-sabé, nyoe keuh seubahagian lôn peugah, maka hana lé lôn kirém lumbôi handphone lôn nyang aktif, ha, kana peue, han ék lôn teurimong cit haba-haba nyang jitamong untuk peugah droe peujuang, tapi su sebagai cuak. Nyang teujadi dum. Maka lôn batasi, keucuali ureuëng yang ka meurumpok lôn, yang ka peunah teupeue lôn, nyan lôn kirém tu lumbôi handphone lôn untuk takomunikasi. Tapi sementara mantong na bak FB. Nyang pun FB akan lôn gantoe mandum. Akan lôn gantoe lheueh uroe raya, akan lôn gantoe mandum deungon FB baru dan leungkab deungon baru, udeb baru, cara baru untuk tatumpu, semoga Aceh ukeue nyoe tetap Aceh yang beudaulat, beumeurtabat, beumeurwah dan seterusnya. Bék Aceh tatunyok peurintah di bangsa laén. Bék Aceh meujadi Aceh bangsa yang lamiet yang bék teujadi apapun deungon cara apapun yang akan tatumpu nyoe. Nyoe bék teujadi. Ha, jadi bék salah paham dari setiap video yang lôn peugét nyoe. Setiap seruan yang lôn peugét nyoe, bék salah paham oleh ureuëng droeneuh, aneuëk para syuhada, aneuëk para ulama, aneuëk para peujuang. Nyoe aneuëk cuak bah, bah peugét peue-peue yang pike keudroe. Ha, tapi meunyoe keu aneuëk para ulama, aneuëk para syuhada, aneuëk para peujuang, nyoe teutap lôn bi peumuliaan lôn keudroeneuh seutinggi langét. Ha, seumoga geutanyoe nyoe bék sampai krek-krok, bék soe peucah, bék sampai geutanyoe ék dipeuhadu domba lé aneuëk peucuak, lé aneuëk-aneuëk peucundang nyoe, lé aneuëk-aneuëk cuak nyoe, lé aneuëk-aneuëk peungkhianat nyoe. Nyoe yang bék sampai teujadi, nyoe yang sabe lôn hindar. Kru seumangat keudroe mandum. Nyoe lôn seubut sidroe persatu, keuna yang ka lewat hana lôn seubut, hana mangat até, tapi teutap keu mandum seucara jamak lôn kru seumangat keupada peungikot FB Syekh Kigam dan seluruh bangsa Aceh yang mungken teu akan neunonton lewat video, lewat YouTube. Lôn ka lôn peugah lôn kon YouTuber, tapi na cit aneuëk cuak jipeugah lôn YouTuber. Lôn peugah lôn nyoe adalah lôn peubuet demi keu bangsa, na jipeugah demi pribadi. Nyan aneuëk-aneuëk cuak peugah haba. Dan mandum seterusnya, saleuem peumulia keudroe mandum hana keucuali. Insya Allah lheueh uroe raya lôn akan lôn kunjungi, lôn jak silaturahmi ngon pihak-pihak mandum uroe nyoe. Lôn jak silaturahmi untuk jak peuteugas seucara teutuléh, seucara peue kheun non formal dan formal. Seumoga Aceh ukeue beuna transparan, beujeulaih. Jadi nyoe yang peureulée takeuneuk peusampoe mandum. Jadi bék na lé meungom-ngom, bék na lé meulamon-lamon, bék lé na meusom-som. Jadi beuna saboh teugasan, nyoe keuh hasé tapeugah haba seulama nyoe, ka lheueh that video yang ka teupeugét, ka teusampaikan. Jadi hasé daripada nyoe tapeusampoe bak aneuëk bangsa uroe nyoe harus na tindakan, harus na sikap bahwa Aceh hanjeuet lagée-lagée nyoe. Nyoe yang peureulée lôn peugah. Tapi deungon cara geutanyoe tameusaboh droe, tapeukuat droe teuh mandum, bék na lé saléng keucam-meungeucam. Yang ka salah, teutap memang nyan lam até ka teupeue nyan ureuëng yang peubuet salah. Tapi yang beutôi bék tapeusalah. Walaupun hana takheun ureuëng nyan beutôi, tapi nyan peureulée takheun nyan beutôi. Yang salah peureulée takheun, yang beutôi wajéb takheun beutôi. Karena seumoga ureuëng laén yang akan peugét salah akan geulakée meu'ah. Yang ureuëng yang peugét beutôi akan beugeurak beutôi laju-laju. Ha, jadi nyoe peureulée tabi peumahaman lagée nyan, seumoga aneuëk bangsa uroe nyoe bék lé peucah beulah, bék lé dihadu domba oleh aneuëk-aneuëk peungkhianat. Oleh nyoe yang anti that bagi lôn, dan nyoe anti that bagi geutanyoe. Asai ka lôn peugah aneuëk cuak, asai ka lôn peugah aneuëk peungkhianat, asai ka lôn peugah aneuëk peucundang, nyoe lôn teutap na emosi. Ha, teutap emosi, artinya emosi nyoe untuk mengeluarkan energi positif. Seumoga geutanyoe nyoe bék teupeungaroh ngon ureuëng-ureuëng nyan. Nyoe yang peureulée lôn peugah sabe. Saleuem sigoe teuk, nyoe siat teuk ka lôn tôb, seb di teungoh jeuem. Kru seumangat, saleuem peumulia lôn keudroe mandum aneuëk bangsa lôn mansigom donya, khusos jih yang di lintas timu, dan agam dan ainong mansigom lintas timu. Dari Teumieng, Peureulak, Idi, sampai troh keunoe Pasé, Lhokseumawe dan seterusnya, Bireuen dan Sigli Pidie, Pidie Jaya dan seterusnya. Hana lôn seubut kota satu persatu untuk ketinggalan. Ha, dan meunan cit lintas teungoh. Ha, dari Gayo Luweuh, peue kheun Aceh Teungoh dan Beuneumeuriah dan seterusnya, mandum bangsa lôn hana keucuali. Dan saleuem peumulia lôn lom keu lintas barat, dari Aceh Tenggara, saban mandum, dari Trueng sampai ke Aceh Jaya dan ke Sinabang, ke Sabang dan Aceh Rayeuk dan Banda Aceh sebagai kota bangsa Aceh secara sentral Aceh di Aceh. Nyan mandum aneuk bangsa lôn kru seumangat keudroeneuh, lôn lakée meu'ah ya marhaban ya Ramadan, dan kemudian untuk ketika menghadap dengan Idul Fitri, meusigoe akan lôn ucapkan yang saban, mungkin hana peucaya lôn ucapkan inoe karena watée mantong panyang. Jadi yang sangat penting, peue mantong uroe, lôn secara pribadi, ateueh nama pribadi dan ateueh nama GAM, lôn lakée meu'ah bak droeneuh ketika na yang hana saban pikeran lagée neudeungoe, karena mungkin droe hana sajan lôn. Lôn lakée meu'ah. Mungkin droe hana neuduek sajan lôn. Mungkin droe hantom neupeugah haba, barô neucok handphone lôn lewat publik. Nyan neukheun kon ka meuturi. Nyan neupeugah. Meunyoe mantong neucok lumboi telepon, nyan kon meuturi meunyoe gohlom neuduek. Barô neupeugah ka meuturi ngon lôn, ka neuturi ngon lôn, watée ka neuduek, watée ka peunah tajép kupi bersama, watée ka peunah tapajoh bu bersama meja, nyan nyang ka meuturi ngon lôn. Tapi nyang laén gohlom meuturi, barô geuteupeue lôn, gohlom geuturi lôn. Jadi nyoe beda. Meunan cit, keupada syedara-syedara lôn mandum uroe nyoe, baik nyang ka neuturi maupun hana neuturi, nyang ka neuteupeue maupun ka neuturi, saleuem peumulia lôn. Lôn lakée meu'ah keutika na salah lôn. Meunan cit nyang di luwa nanggroe, nyang seperti di Eropa hana mandum peunah duek ngon lôn. Nyang di Eropa hana peunah duek ngon lôn mandum. Ha, jadi nyan barô geuteupeue lôn lewat FB, barô geuteupeue lôn lewat pembicaraan-pembicaraan lôn lewat video. Nyan barô droe, tapi gohlom peunah duek pajoh bu saban, saboh bungkôh beudua atau kiban, nyan gohlom peunah. Gohlom peunah nyang ka peunah-peunah i luwa. Ha, walaupun na padub-padub droe ka na, hana mandum meusti, hana mandum. Jadi nyang ka peunah-peunah duek sajan lôn, kan turi lôn, han akan geuteubiet su-su nyang hana göt. Tapi biasa nyang ureuëng hana peunah duek, nyang hana meuturi langsong ngon lôn, nyang hantom pajoh bu saban-saban, nyang hantom éh lam saboh rumoh saban-saban, nyan biasa nyang geukheun tanda gohlom geuturi lôn, barô geuteupeue lôn. Hana geuturi lom lôn, tapi kadang su geuteubiet peue-peue nyang galak aju. Nyoe keuh ukeue. Uroe nyoe geutanyoe bansaboh aneuëk bansa teuh mandum beutapahami. Meunyoe ka tameuturi ka sajan, barô mungken jeuet takheun keupada pihak-pihak teuteuntu keutika hana seusuai lagée peue nyang ka taturi. Tapi uroe nyoe kadang-kadang hana taturi. Gohlom peunah taduek, ka beurani takheun meunoe, ka beurani takheun. Nyoe keuh awai-awai keuhancoran Aceh seulama nyoe. Jadi uroe nyoe tabeunah sekali, tapeugot keumbali. Karena geutanyoe ketika geucapai saboh tujuan hana meucéh bagah-bagah. Kadang-kadang treb pih nyan adalah rida daripada Allah, nyan keuheundak Allah. Karena barô ka lheueh tapeujuangkan 32 thon leubeh, ternyata hana maséh. Dan kemudian uroe nyoe lheueh tapeujuangkan nyoe, nyang teujadi lagée nyoe. Nyoe berarti kon keusalahan daripada lôn. Jadi nyoe harôh neupahami keusalahan daripada pihak-pihak. Nyoe pih hana lé tapeusalah-peusalah. Uroe nyoe keuh mungken Allah barô geukeuheundaki, barô geurida geutanyoe lagée nyoe. Ha, gohlom leubeh daripada cita-cita geutanyoe. Mungken Allah akan geujok ukeue. Karena doa, geurakan geutanyoe hana tapiôh-piôh, Allah akan geujok ukeue mungken. Nyoe meunurot peumahaman nyang harôh neupahami syedara-syedara lôn bansigom donya, bansigom Aceh. Ha, sigoe teuk keutika na ureuëng-ureuëng droeneuh nyang gohlom meuturi lôn, neukheun keu lôn gapeue, neucaci maki lôn, neufitnah lôn, macam-macam, hana meudasar, lôn peumeu'ah keu droeneuh. Lôn peumeu'ah donya ngon akhirat, nyan ban beubaih droeneuh. Meunan cit keu rakan-rakan lôn nyang tinggai di Eropa, di nanggroe, dan pat mantong, nyang ka neuturi hana neuturi, nyang neukheun-kheun keu lôn, neufitnah lôn, hana meudasar, lôn peumeu'ah. Lôn peumeu'ah keu droeneuh donya ngon akhirat. Ha, nyan ban nyang harôh tacok sikap uroe nyoe deumi bansa teuh Aceh nyang bermarwah dan bermartabat. Semoga beuna solusi Aceh ukeue. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.